पैसा? पैसा कैसे मिल जाएगा? मसूर के ऊपर मसूर, और तेरी बीबी ने आंख मारी तो मेरा क्या कसूर? ए दुनिया ऊट पटांगा, किते हाथ ते किते टांगा, रत टुकड़ी देंदी बांगा, ए ते चक दे बट, ए दुनिया खेल तमाशा, ए टेढ़ी मेढ़ी भाषा। हाँ सर, मैं रामपुर गांव में आ गयो है, सबसे किस्त का पैसा ले लूँ आज। अरे नी, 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 दिक्कत नी आने दूँ, आज सबसे पैसा ले लूँगा मैं, सबकी जेकी भी पेलेंट लगी है नी, सबसे किस्त ले लूँगा मैं आज। हाँ, हाँ। अरे घिसीलाल बा। हाँ साहब, बोलो, कई काम? जल्दी बोल दो, म्हारे को अब जानो मसूर उखाड़ने, मसूर आ गई है। अरे मसूर तो तम तमारी सारी जिंदगी उखाड़्या कर जो, ये तमने समूह लियो थो नी बैंक से, जेकी तमारी किस्त आ गई है, ये भरो कि नी भरो? 1200 रुपया है। अरे साहब, तमारा 1200 रुपया तो मैं दे दो, पर म्हारा बेरा नी है कि। अरे तो दादा, मैंने किस्त का पैसा मांग्या तमारे से, कई तमारी बेरा थोड़ी ना मांगी। देखो, मैं तो तमारे सौ बात की एक बात कूँ, जितनी पेनल्टी लगाओ लगा दियो, पर म्हारे कने अभी पैसा नी, मसूर बेच के दूंगा पैसा मैं। हाँ तो ठीक है, मसूर बेच के दे दियो, लेकिन भर दीजो, पूरी पेलेंट लगेगी अब तमारे ऊपर। अरे नाना, पप्पू दा को कुओ देख्यो कई? ए, पप्पू दा से कई काम तमारे? अरे पप्पू दा है नी, बैंक से उनने लोन ले लियो और अब किस्त नी भर रिया हो कि। दादा, मैं उनका कुओ ढूंढ ढूंढ के परेशान होगो, पर उनको कुओ नी मिल रियो मोए, ना वई मिल रिया, ना उनको छोरो मिल रियो। अरे ई पप्पू दा, अरे इनकी तो बात ही छोड़ो, इनने है नी म्हारा दाई जी से 50,000 रुपया लिया था उनकी छोरी का मांडा में, वई भी आज तक देने का नाम नी ले रिया है, तो तमारा कहाँ से दे देगा? 50,000 रुपया खा के बैठे तमारा? अरे, हमारा भी बैंक का गंज पैसा खा के बैठे है यार, वई 2 महीना से उनने किस्त नी भरी। और जो हमारा साहब है, वई म्हारे परेशान करे रोज का रोज कि गाँव वाला से किस्त का पैसा लेके आ। मैं कई करूँ यार, मैं खुद के समझ नी आ रियो। तो तम तो एक काम करो, उनको कुओ बता दो यार म्हारे, मैं चल के निपटांगा उनसे, कई होएगा जो। लो चलो बैठो। हाँ चलो चलो, देखां कसे देते तमारा पैसा वई, हमारा तो दे नी रिया। चलो। अरे सर, इनंग चलो, पप्पू दा को कुओ इनंग है। इनंग कच्चा में? हाँ। अरे यार, मैं तो इने नौकरी के छोड़ूंगा, एक तो ये गिराक होन पैसा भी नी दे, और ये में गाड़ी पंचर हो गई तो मैं कई करूँगा, कहाँ धक्का मारी नी गाड़ी के। देख तो अबे, कसा कसा रेला पड़ रिया, कसा कसा भाटा के भाटा, ये तो पहाड़ लग रिया है म्हारे। कसी कसी जगह पे जाना पड़ रियो रे। छोरा, और कितनी दूर है पप्पू दा को कुओ? अरे बस आगो, थोड़ी दूर और है बस। अरे चलो। कई कई यो रस्तो है दादा, असा में कई गाड़ी चलेगा कदी? कई यार। बस, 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 आगो पप्पू दा को, रोको ही। घाम कित्तो पड़ रियो यार। ओ थारी, समूह किस्ताला साहब। अरे, आ तो दाई जी कुआ पे नी, अब कई करूँ यार मैं, कई करूँ, कई करूँ। हाँ, पागल बनने को नाटक करूँ मैं, तो हमारे परेशान हो जाएगा और खुद चल जाएगा। हाँ, यो सही आइडिया यार। हाँ, चलो। किनंग है पप्पू दा को खेत? अरे, कित्तो घाम पड़ रियो है ना की जगह। अरे, आओ तो सही, आओ तो सही यार, थोड़ी दूर है। अरे सर, यो है पप्पू दा को छोरो। क्यों रे नाना? हैं? कुण है तम? और मारे खेत में कसा आया तम? अरे मैं किस्त आलो, तमने बैंक से लोन लियो, जे किस्त नी भरी है तमने। हैं? तो क्या है यहाँ? कई पीलो नोतो दियो के मैंने? अरे दादा, पीला नोता की बात नी कर रियो मैं, तमने समूह लियो थो जेका पैसा दे दो मोय। हैं? पैसा दे दो? कई झाड़ लगे तो खिर जाएगा मुझे। उखाड़ो मसूर, साथ में मिल जाएगा पैसा। अरे दादा, कई हम थारा कने मसूर उखाड़वा थोड़ी आया, हम तो हमारा किस्त का पैसा लेवा, समूह से बैंक गाड़ी से आए दादा मैं। पैसा? पैसा कैसे मिल जाएगा? मसूर के ऊपर मसूर, और तेरी बीबी ने आंख मारी तो मेरा क्या कसूर? अरे दादा, ये में बीबी की तो बात ही नी हुई, तू बीबी के कहाँ से ले आयो बीच में? खोटी करने आ गए हमारे यहाँ, जाओ तुम तो, मसूर उखाड़ूं मैं तो। अरे यार, यो कोई पागल आगल तो नी, कसी कसी बात करे हो, बेंडी बेंडी, ऐसे सही बात करो तो। अरे सर, ये नी, दोई बाप बेटा बहुत चालू पड़े। असे तो हमारा 50,000 रुपया खा गया है। अरे तम तो ये नी, चुपचाप जाके बैंक में जाके बैठ जाओ, तुम्हारा कहीं ऐसे नहीं देता कहीं पैसा। चलो। गया। अच्छी समूह वाला के और 50,000 देने वाला के चूते बना दिया मैंने। घाम बहुत जोर से पड़ रहा, छाँव में जाके बैठूंगा तो यार। अरे नाना, मैं तो हेजे पेट्रोल जला के आके परेशान हो गया। अरे ना, गाँव का एक तो पैसा भी नी दे ना को। सर, मैंने तमारे से की थी नी कि दोई बाप बेटा बहुत चालू पड़े। अने यो पप्पू दा को छोरो है नी, यो पागल नी है, यो तमारे देख के पागल बनवा को नाटक कर रियो है। पर अगर तमारे भरोसो नी है नी, तो यहाँ की दुबड़ के देख लो। ले चल, चल, चल। लो, गाड़ी आगे कर दे दो। ले, ले, एक दुबाड़ ले, दुबाड़ ले। आज तो ऐसा पैसा लेके ही जम्मा। इनंग कर दे, इनंग। बहुत घाम पड़ रहा है, छाँव में जाके पानी नहीं पी लूँ मैं तो यार। बाल्टी यहाँ रखी है नहीं है। ओ, यहाँ आया था पैसा लेवा, इन्हें दार आलम के चूते बना के भगा दिया। पानी पीऊँ मैं तो आराम से। देखो, मैंने तमारे से की थी नी, ये दोई बाप बेटा बहुत चालू है, तमारे यहीं कहीं चूता बना रहा था ये। सही की थी यार नाना तूने, आज तक ये ऐसी करनी है, बेगर के आज ऐसा पैसा लेके ही जम्मा। क्यों रे नाना? हाँ तो सुनो, मसूर के ऊपर मसूर, और तेरी बीबी ने आंख मारी तो मेरा क्या कसूर? अरे वाह नाना, तू तो बहुत समझदार है रे। और सुन नाना, हमने थारी सारी बात सुन ली है, अब थारो सही साथ हिसाब करांगा हम। सारी बात सुन ली? और हाँ सुन, तू बहुत मसूर के ऊपर मसूर चढ़ाने आ दे नी, ले, हम आज थाई मसूर चढ़ाए। ऐसा।